Në Sherikat, ke wɔ cï naŋ tɛ̈piɛth wën la bɛ̈n ya mat thïn, tɛ̈piɛth rëër, tɛ̈piɛth wën cï rëër, akɔɔr ba yï nɔm wä, ë ka tak kɛ̈i. Yïn cuk lor, BS Palace Hotel, yen ë gate wën yen kɔc nyiɛi loor thïn, wën yïn luɔi piɛth yïn ë yök thïn, tɛ̈ wën cï la bɛ̈n ë määr në lɔn piɛth ë yök thïn, abïn guɔ la yum, ë yöör apiɛth, tɛ̈ wën na rɛ̈ɛ̈r thïn ke yïn nɔŋ ayo, tɛ̈piɛth wën ë yïn cä lääu nɔm. Akɔɔr ba cïn piɛth diɛ̈, kɔɔr ba nyiɛi dek në pïu lirë, ke yïn ë ke tɛ̈piɛth lëu, abïn la tɔ̈ thïn wën ë paandu, ke yïn ë raan cath. Wek kɔc kɔɔr ba na mɛt mɛt ruɔi keek, ke tënë yen ë ke tɛ̈piɛth la bɛ̈n wek në yök thïn. BS Palace Hotel, wën wën ë yï yɛn nɔm päl, yï yɛn gël, ayïn guɔ̈p la yum thïn. Tɛ̈piɛth wën na kɔɔr de Accra Hotel ëbɛ̈n, ke yök BS Palace. Nɛm kɔc ke BS Palace në Sherikat, Park 2, në Abuteman kɔ̈u, thiääk kenë Marbala, ë cäär baŋë, la tueŋ, BS Palace Hotel wën yïn nɔm päl yök thïn, ku la yum de guɔ̈p. Ee yen, wek kɔc tɔ̈ piny Sherikat ku wek kɔc tɔ̈ piny Juba, ku cä kek lor arëtic. Raan jam wën wek kënë raan cɔl Acie, cɔl Kuai, Kuany Buɔt. Kë thiin ba lɛ̈k wek, ë hotel cï lieu thok piny Juba, Sherikat, tɔ̈ la Park 2, ë gate tɔ̈ yen thïn. Na lɔɔr ku kɔɔr yen ka tɔ̈ hotel cɔl Abuteman kɔ̈u. Abuteman Hotel thiɔ̈k yen kɔc cam thïn, kɔc de cafeteria, kɔc jäl tɔ̈ Abuteman kɔ̈u. Ya dɛn, opposite to Marbala, Marbala atɔ̈ cäär lɔŋ ki, ku atɔ̈ cäär lɔŋ. Ya, yen ke ka ba lɛ̈k wek. Thank you, welcome one, welcome all. Nhialic kenë wek.